Bira ma xêr. Xêr ve selamet. Se kena, rind a, wes a? Teşekkür kena, Heq razî. Sima xêr amê, çimû ser amê. Sizleri gördük, çok sevindik. Yani zaf sevinmiş bîme. Gurur duyuyoruz sizlerle beraber. Xêr amê, çimanê ma ser. Nêzana ma, qey tu pers ke, ma cewab bidime abê. Namê mi Cewelî yo. Ez Kuresizane, na dewerane. Torunê Devriş Malyane. Bu köyde yaşıyoruz. Sima çimanê ma ser amê. Xêr amê, çimanê ma, gurur duyduk. Türk nasıl kelime bira? Wes a, se kena? Ez Pir Hüseyin. İstanbul de nîsan ro. Uza Alibeyköy de nîsan ro. Bir ara uza ilköğretim Cumhuriyet İlkokulu de dernek başkanı kerdi. Gümüşlü köyü de dernek başkanı kerdi. Sima çimû ser amê kulî pîya, xêr amê. Heq sima ra razî bo, sikir ke nû îsanê ma nîya her ca de vejîno. Nayêk sikir kenîme. Zaf gurur duymuş kenane. Size de çok çok teşekkür kenane. Heq sima ra razî bo. Heq sima ra kî razî bo. Heq sima ra kî razî bo. Türk nasıl kelime bira? Merhaba, namê mi Hesen Koçer o. Qesey bike, mîkrofonê to esto xo ra. Namê mi Hesen Koçer o. Ez ê Kuresizane. Pir Sultan Derneği de dedelîn kenane, Alibeyköy de. Koyt Alibeyköy de ya. Uye uze yanî. İstanbul'a tezen önce hefto zamanı. Yena tîka çiqa manena? Ez êta sal 15 mortê miletî ma nenane. Yanî onca sima xêr amê, heyan ta payra çimanê ma do. Sağ ol, sima to weş be. Uza hurênda to kam keno pir? Hurênda mi pir zaf ê. Zaf ê? Zaf ê. Pir ke zaf ê, to anê vano. Heya, to anê vano. To weke ewro ma rê kilamî vana. Ya, ewro sima rê jû deyşa Düzgün Bavay van. Düzgün ya, Düzgün Bava. Vaze. De vaze, weş be. Koyê Dêsim berz o, hewe dar o. Koyê Duzgin berz o, hewe dar o. Etrafê xo kî kulî gul çîmen o. Ez qurbanê to vî dost Duzgin Bava. Vayê xo kî êno, êno dano mi ro. Ez qurbanê to vî dost Duzgin Bava. Namedî pers kena de şaydero. Lazê Kureşo murad verziyo. Koyt ke veng derê haziro naziro. Ez qurbanê to vî dost Duzgin Bava. Wes û war be, Heq to avê to nêkero. Şilî varena dokan. Heya. Nika bira, na yê tu ya? Na yê min a, na besta min a. Wes û war be, Heq to avê to nêkero. Heq to avê to nêkero. Qesûnê sima peyonê ceme, ora dimek sima ra xatir wazeme, some. Qesê tu yo peyon çik o bira? Qesê mi pê sima ra zaf zaf teşekkür ken. Sima ra ma ser amê. Bizi seyreden tüm halkı, tüm Türkiye'yi, herkese zaf zaf selamê ma esto. Saygılarımızı iletir, size çok çok teşekkür keme. Heq sima ra razî bo. Xêr amê, çimanê ma ser amê. Sağ ol, çimê to weş be. Ez kî tüm Türkiye genelde her kes de selamê mi esto. Çok nî programê ma seyr keno. Heq sima var kero. Her kes de selam kenane. Na dawa ke sima dewam kenê, Heq yardımcıyê sima bo, yê ma kulînê pîya. İnşallah kazanmış kenê. Amin, amin, amin. Amin. Ez qısaca van, koyt ro sonê Xizir yardımcıyê sima bo. Kaleka sima ro vêro. O Xizir yardımcıyê sima bo. Yardımcıyê sima bo. Yardımcıyê ma pêrune bo. Sima ra xatir bo.